Vawizan tieng chu comment-a aithing par suong dan dinga ei lo hmu ang khan a bat batin ei hung siem tum ding a nih. Aithing par hi a tam tho bawk le tiin vawizan tieng hin manta le sathun ka hung siem ding a nih. Keini family hi aithing hi kan hme bek naw a, a san chu ka nu hin ka ruin a ma ka nih a ti hlak a, ka sang khawm hin chu ang tho tina ti leiin a bil khawm, aithing bil khawm tlo thei ngai lo kan ni a. Aithing chu par chu a lailunga ka at phel a, chun manta khawm ka phel a, manta hi ka at dar vawng a. Manta hring hi an hnik bik deuin ka hriet leiin manta hi a hring hring ka hung thlang a nih. Hi ka at dar zo hin fai takin a hran ve ven ka sawp a, manta khawm hi fai taka sawpin, chun manta ka sawp zo hin aithing par hi a hranin ka sawp nawk a. Fai taka ka sawp hnung ka lak dawk hai chu tuia hin ka lo lan chi nawk a, tui thienghlima. Chu chu hienghai pahni hi a nih. Vawizan tienga ei hung siem ding chu bel kan chuong la. Hi bel hi Father's Day-a ka dawng khan a, ka suong tak zet a nih, sathu hme ka suong chun hi bel ngawt hi ka hmang a nih. Hmetui hi kan dut rawn naw leiin no khat ka thlak a. Tui daia hin soda le sathu ka thlak a, ka chawk dar nghal bawk a. Hmarcha hring ka at dar ding ka theinghil a, ka lo at dar chu ka ti le a lo phul a, hi hi video-in ka hung kat ta a nih a phulna hi. Manta hung so chun ka thlak a, chun chi ka thlak nawk a, chun hmarcha hi a hring le a hmin ka at dar sa chu ka thlak a, a vawi khat manta hmin deua chun aithing par ka thlak a, hi hi hne takin ka chawk a, a bula inthawkin a phul tum char char a, ka chawk char char el a nih. A manta khawm hi ka chawk nawi deu vawng a nih, a tawp chena chu an hnik khawp el a nih, a rawng khawm a nal a, ka zuk intem chin a, an hnik khawp el. Thaw chi tak a nih. A nawka chu behna le ei hung suong nawk ding a nih.